مگر موجہِ، أمۍ نَے تھوو کُنہِ لایق، ہاں؟ یہِ دِ ژٕ نظر، توتہِ نَے اوس یہِ رِشتہٕ اَسہِ کوٚرمُت، ہاں؟ یہِ آسہِ ہا کالہٕ پگاہ یِوان یِہوٚے مَکھ ہٮ۪تھ۔ ہتو ہے مےٚ فٲطر کٔرۍ۔ کیٛاہ گوٚوس؟ وۄنۍ چھَم ژَلان نہ۔ یہِ اوترٕ تہِ یِتھَے پٲٹھۍ، آز تہِ یِتھَے پٲٹھۍ۔ اہن، یہِ مَرِ صُبحن جُنیدَس یِتھَے پٲٹھۍ۔ یِتھوے گوٚوے کینٛہہ تہٕ یَس آسہِ اَسہِ خبر کیٛاہ ٹینشن۔ مگر اَکھ چیٖزَے وَنَے موجہِ، یہِ اوس راتھ تام خۄش، ہنٛگ تہٕ منٛگ کیٛاہ گوٚو أمِس یہِ؟ ہتا، وۄنۍ کیٛاہ کَرو اَتھ؟ یہِ چھُ مسلہٕ تہِ پیچیدَے۔ مےٚ ووٚنُے مانٮ۪کھ، تَوَے مےٚ جُنیدَس پرٛژھ۔ بہٕ کیٛاہ پرٛژھس؟ پرٛژھس کیٛاہ؟ تَلَے بہٕ وَنہٕ سا، ژٕ چھُکھا شراب چٮ۪وان؟ اَمہِ میٛانٮ۪ن نظرَن برونٛٹھ کَنہِ گوٚو یہِ بوٚڑ۔ نہ، وۄنۍ کیٛاہ وَنو؟ خبر شادَس ما پَے۔ شادٕ؟ ہاں، سُہ کیٛاہ ہے، سُے خۄش گژھِ یَتھ پٮ۪ٹھ۔ تیٚلہِ کر تہٕ بیٛاکھ چیٖز کَہو مو۔ کیٛاہ؟ نظر تھاوہوس۔ نظر ہے؟ اَوَے، وٕچھو اُکُن یُکُن، کُکُن نیرِ، کیٛاہ کَرِ، تیٚلہِ نَنہِ نہ۔ تہِ تہِ چھُ پوٚز۔ وۄنۍ وَنکھ ژٕ کیٛازِ؟ وٕچھِ، اَسہِ چھُ یہِ ییٚتٮ۪ن أچھَن برونٛٹھ کَنہِ، اَسہِ چھےٚ پَتہٕ پَتہ کوٚت کیٛاہ چھُ۔ ہاے، بروسہٕ تہِ نَے چھُنہٕ وٕنکٮ۪ن، خبر بیڈ کَمپٔنی سۭتۍ ما لوٚگ۔ آ، رۄپیہِ 10 چھَس ایویلیبٕل، توٚتام ٲسٕس نہٕ 10 رۄپیہِ چَندَس تہٕ وٕنکٮ۪ن چھُس لَچھو وٲرۍ۔ ہاں۔ نہ، پَتہٕ کیٛاہ، مےٚ پیوٚو وۄنۍ یاد، تَمہِ دۄہ یہِ ہسا سُہ گولڈَن اوسُس، یہِ ہسا تَتہِ أنٛدرٕ کَنہِ۔ آ، وٕچھ تہٕ کیٛاہ۔ نہ، پَتہٕ نَنیو وۄنۍ تہٕ۔ تیٚلہِ تہِ کَرو معلوٗم۔ ژٕ دِس نظر وظر۔ نہ، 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 ژٕ کھےٚ وۄنۍ کَتھ۔ ژٕ کھےٚ کَتھ۔ بہٕ وَنَے یَتھ کیٛاہ چھُ کَرُن، ہاں؟ اَدٕ ٹھیٖک چھُ۔ بہٕ دِمَے نظر۔ ہُہ یہِ ہسا یہِ گوٚو یُس فِیَن اوس، یہِ چھُ۔ تَلَے ژٕ دِ نظر گوٚو۔ اَوَے نہ، بروسہٕ کیٛاہ، اوسُے کَن دِوان۔ اوسُے نیٚبرٕ کَنۍ نۄمَن ہمسایَن وَنان۔ وٕچھ تو کَتھ راگہِ۔ یہِ نَے گژھِ کَتھ نٮ۪بر نیرٕنۍ۔ ہتہ وۄنۍ۔ سون گرٕ کُس اَتہِ؟ ہتہ پریشان چھَس۔ وۄنۍ چھَس کَڑان دۄہ دۄہ، بَلاے دِس۔ انم جی۔ کیٛاہ حظ جُنید صٲبہ؟ ٹھیٖک خٲرٕے ہے چھُو؟ کوٚتٕے گژھکھ؟ بہٕ گژھَے لٔگیو وارِ منٛز۔ ہاے، ژےٚ چھےٚ پتہ کٲمٕے گٔے؟ ہتو مےٚ چھےٚ نہ پَے، اَتھ گژھِ ہے نہ کٲم۔ یہِ اوس یُس پیٚو آمُت، تو اکھ اکھ کرٛٮ۪کھ چھِ تَتہِ گژھان۔ بہٕ درٛایس ہۄپٲرۍ، مےٚ دوٚپ میون پَزِ نہٕ اوٚتَن گژھُن۔ اَدٕ وۄنۍ ژےٚ کیٛاہ دٔلیٖل؟ ژےٚ کیٛاہ کَرنی؟ ہتو دَپان کَرن، مےٚ چھِ لگہِ تھار، تِم ٲسۍ دَپان أسۍ گژھو وٕچھَن وٲلِس۔ کُس اوس وَنان؟ محمد شفیع۔ ہاے؟ موج چھَس دِوان زیٖر زیٖر۔ مےٚ چھِ وۄنۍ تھار، اَتہِ نی نہ ڈایریکٹ میونُے ناو۔ ہاے۔ پلان بنوو نہ سورُے مے۔ بوز وۄنۍ مشورٕ انم جی، اگر تِم خبر کوٗتاہ تہِ جہل کرن نہ، کیٛاہ ونن کیٛاہ نہٕ ونن، ژٕ روٗزِ نارمل۔ اگر ژےٚ، گۄڈٕ بوز کتھ، اگر ژےٚ شرارت کھٔژٕے نہ، تِمن کھسہِ شرارت، تِم دپن یہِ کوٚر شاید أمی۔ ہتو مےٚ ٲدۍ بوز چانہِ تہ، سۭتۍ برونٛٹھے وۄنۍ یِن اڑیو، تِم ییٚتہِ خبر کیٛاہ ٲدۍ ونن۔ لڑٲے ؤژھ، بہٕ ؤژھٕس پانہٕ بیٖٹھٕس نیٚبرٕ کنہِ۔ وٕچھ تہِ کیٛاہ گوٚو جان، نیر ژٕ گژھ لوگ تہٕ۔ ڈَلہٕ کاو، ژٕ تہِ لگ ڈَلہٕ کاو، زَن نہٕ پَیی۔ ہتَے میٲنۍ مہ ہیٚہ ژٕ ٹینشنٕے۔ تُل پرٛژھ نہٕ یہِ أمِس نہٕ کینٛہہ، ہُہ کٔر ژھۄپہٕ۔ آ، کوٚر اوٚنکار نکار، باقٕے کٔر ژھۄپہٕ۔ تُل نیر تیٚلہِ۔ چھُنہ ٹھیٖک؟ اَوا، اَوا۔ کیٛاہ؟ کَتہِ چھُو؟ ییٚکے۔ ییٚتہِ نَے کٕہٕنۍ۔ وَلو نو، یُکُن دِ پَتھ کُن نظر۔ تُہۍ کیٛاہ کران؟ یَتھ اوسُس کَنچی کران۔ یہِ تِلہٕ گۄگُل نوٚو؟ اَوا۔ موج، ٹھیٖکھٕے ہے؟ اَوَے ہو ٹھیٖک۔ ہاے؟ نہ، وۄنۍ کیٛاہ، یہِ ہسا ییٚلہِ بہٕ مَرٕ تہٕ ژٕ بوزَکھ نہ۔ وٕچھ تو کَتھ چھِ یہِ پَتہٕ لٔجمٕژ وۄجَن۔ ژٕ کَتہِ اوسُکھ؟ بہٕ ہا اوسُس ییٚتنَس سڑکہِ پٮ۪ٹھ۔ ییٚتہِ گژھان تنگ ییٚلہِ یہِ گرِ آسان۔ ہاو، ژےٚ ما بوزاوتھ کینٛہہ شور وور؟ نہ، بہٕ اوسُس ہاو، تُل تیٚلہِ۔ کیٛاہ، یژھانٕے اوس؟ اَوا، یژھانٕے یو نو۔ ہاو۔ اَسہِ کیٛاہ؟ مےٚ باسان بہٕ گژھَے باغس منٛز ہو۔ تَتہِ کیٛاہ کرکھ؟ بہٕ چھَکہٕ نہ سُہ گُہہ، آز چھِنہ چھُٹی۔ او، مےٚ دوٚپ، پیٚیہِ نہٕ یَتھ گۄڈٕ کینٛہہ۔ ہتو پتہٕ چھُ، ییٚلہِ پتہٕ پیٚیَس پٮ۪ٹھ کینٛہہ، پتہٕ گژھِ سُہ اصل۔ ہاو۔ بیٚیہِ کیٛازِ تُہۍ پریشان؟ زَن بَنہِ نوٚو زنانٕے، تُہۍ چھِو پریشان۔ تُہۍ کیٛاہ ہٲوٕے؟ ہاے بہٕ چھُس دپان وۄنۍ کرے یا پتہ چھِ یہِ گژھان، یہِ ییٚلہِ کتھ، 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 کتھ أکِس جایہِ بیٚیِس جایہِ۔ او ہے، ٹینشن۔ پتہٕ دپان پانس شاید تام، ہاں؟ ٹینشن نہ گژھِ نہٕ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ ہو نہٕ کِہیٖنۍ ؤنِتھ۔ زٕہٕنۍ گژھِ نہٕ غمس دِنۍ جاے۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ ہو نہٕ کِہیٖنۍ ؤنِتھ، یہِ چھُو تۄہہِ پانَس تام۔ وٕچھ کیٛازِ موج؟ نہ وۄتھ کیٛاہ؟ کیٛازے موج؟ سونٛچُن چھُو نہ، سونٛچُن چھُو تۄہے۔ آ، مےٚ چھِس پنٕنۍ دۄہ کٔڑمٕتۍ۔ مےٚ کیٛاہ چھُ؟ ہے، تَلہ یہِ نہ ٲسۍ زِ وَنان پَنٕنۍ دۄہ چھِس کٔڑمٕتۍ۔ یَتھ حظ چھِ گَرَس چانہِ سۭتۍ شوٗب۔ آ بٲجا؟ آ، تیٖژ ہَن چھُ پوٚز۔ دِمو، گژھا بہٕ تیٚلہِ؟ نیر دِیِو نظرا۔ تُلِو۔ بیٚیہِ ییٚمِس أنۍ زِ گٕلاوُز اَکھ۔ یے اَتھ أنۍ زِ اَتھ آ، وۄنۍ اَنہٕ سا بٕے۔ بٕے اَنہٕ سا جُنید صٲب۔ ہَتو کر جلدی حُکُم، ہَتو یَتھ چھُ بٕے کھَنُن اَنہٕ پَتہٕ۔ سا۔ نو، اَدٕ کُس خانٛدارٕے ژٕ چھُکھ؟ کمیُک؟ ژٕ چھُکھ گرس تہِ خانٛدار تہٕ رۄپین تہِ۔ تُل، بہٕ گژھے۔ اوا، نیر۔ یا۔ او، میڈم چھِ کران فون۔ آ، أمۍ سٕنٛدِسٕے فونس اوسُس بہٕ اِنتظارس۔ السلام علیکم۔ اوا، ٹھیٖک، ژٕ چھکھا ٹھیٖک؟ صحت چھا ٹھیٖک؟ ہاں؟ وٕنکیٚسٕے یا؟ کوٚت؟ ییٖژ چھا مجبوٗری وٕنکیٚسٕے چھُ یُن؟ ہے، بہٕ ہسا آوُس، مہ سا ہے ٹینشن۔ مہ ہے ٹینشن، ووتُس۔ بہتر چھُ گژھُن گۄڈٕ اوٗرۍ۔ موج، تھایہِ وۄنۍ نَے، پتہٕ کوتاہ لونکھ ژٕ؟ ہتا وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ؟ وۄنۍ ہاے یِمن کۄٹھٮ۪ن چھَم یہِ ہسا یہِ ہتا دگ قہر۔ نَے، ژٕ چھکھ یُتُے ہوت ونان، مےٚ چھِ دگ، مےٚ چھِ دگ۔ ژٕ کر تہٕ کٲم، گٔے زِ ہا ڈاکٹرس نِش اکے ساتہٕ۔ ہتا بہٕ وسا تیٚلہِ ویٚجبیٛور۔ اَدٕ وس تہٕ، آزے آتھوارٕے چھے، تَتہِ آسی کانٛہہ پرٛیویٹ ڈاکٹر۔ تیٚلہِ ہسا ڈاکٹر یَس کُنہِ، تہٕ ژٕ یِکھو۔ بہٕ کوٚت یِمے؟ ژٕ ہوڑیو یجبیور۔ نہ، ییٚتہِ نَے کٕہٕنۍ چھُنہٕ۔ ہتا شاہدس کٔرۍ زِ کٲم، اورٕ یی نہ، تٔمِس دٔپۍ زِ بَتہٕ پھوٚلہ دیُن تہٕ پَتہٕ ؤسۍ زیو دۄنوَے تیٚلہِ یہِ ہسا یہِ اَپور وارِ منٛز۔ اَدٕ تُل۔ تہٕ بہٕ گژھٕ تیٚلہِ۔ تُلہِ نیر، خۄدایَس حوالہٕ۔ کِراے چھے؟ ہتا أنٛدرٕ کَنہِ چھُم یہِ ہسا یہِ جُنیدن دِتمٕتۍ راتھ تِم رۄپیَس 500۔ مےٚ لَگہِ تَمہِ کھۄتے۔ اَسا نیر، اگر درٛوگ آوٕے دوا، تیٚلہِ أنۍ زِ چِٹھۍ یوٗرۍ، بہٕ وٕچھے ییٚتے پَتہٕ۔ اچھا تُل اَدٕ کینٛہہ۔ بہٕ وٕچھٕ ییٚتے ما بَنہِ کمپاوڈرَس نِش۔ بہٕ گژھے تیٚلہِ۔ وۄنۍ تھٲیزِ یہِ ؤٹِتھ، یہِ نہِ یِتھَے پٲٹھۍ تھٲیِو۔ یِم نالہٕ کَڑ یَتھ واریاہ، اَن کٔہۍ تہٕ یہِ کھَنو۔ بہٕ گٔے ہتا۔ نیر، نیر۔ اوے، لوٗڑے ٲسٕم، خبر سا کوٚت تھٲوٕکھ۔ ہے موجہِ، لوٗڑ کوٚت نِکھ؟ تَتھ ہے چھے الگ کِراے دِنۍ گاڑِ وٲلِس۔ ہتا واے، وۄنۍ گٲڑۍ یی ہے جلدی۔ لوٚتُے پَہم، لوٚتُے پَہم وۄستا۔ ژٕ کوٚت گژھکھ موج؟ ہتا لگیا، مےٚ تُل تہٕ یجبیور، ڈاکٹرس اوسُم وسُن۔ کینٛہہ ما چھُے سوٗز؟ ہتا نا، مےٚ کیٛاہ آسہِ؟ کھس، کھس۔ اوے، لگے پنُن پان۔ دٔے خٲر ٲسۍ کران۔ ہتا پروردِگار پھِرنے ییٚتھا یَلہٕ، شوٗب أننے، تھپھ کٔرۍ زِ لگے۔ کھس، کھس۔ کھسو، کھس وارٕ وارٕ۔ شوٗب أننو۔ پروردِگار پوشوٕنۍ یٲری کٔرنی۔ پکھ لگے۔ پکھ سا، پکھ لگیو۔ وٲژمٕژے چھِ۔ ہُمایاں جی، ہُمایاں جی۔ میڈم جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ صحت چھا ٹھیٖک؟ تۄہہِ کیٛازِ کوٚروٕ أرجنٹ فون؟ کِہیٖنۍ نہٕ، مےٚ دوٚپ کَتھ رَژھا کَرو۔ کیٛاہ کَتھ، خٲرٕے چھا؟ وَلہٕ تیٚلہِ بیٚہمو یُکُن۔ نہ، بیٚہمو کینٛہہ، یُکُن بیٚہمو ؤلِو۔ تُہۍ کیٛازِ ژھٔڑی پَکان؟ ژھٔڑی؟ وۄنۍ کیٛاہ چھُو ضروٗرت؟ بیٚیہِ کیٛاہ چھُو تۄہہِ ضروٗرت؟ مےٚ دِژاوٕ نہ تۄہہِ یَوٕ مَشوَرٕ رَژھ کھنٛڈ تہٕ۔ مَشوَرے دِژاوٕ تہٕ مےٚ دوٚپ وۄنۍ کَرو سُمُل تہٕ وۄنۍ بہٕ توری یِمہٕ تُہُنٛدُے تہٕ۔ کوٚت؟ پَتہٕ گَرِ پٮ۪ٹھ ہسا۔ گَرِ پٮ۪ٹھ؟ تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ سوٗنٛچوٕ یہِ، گَرِ پٮ۪ٹھ یِیِو تُہۍ؟ تۄہہِ ووٚنوٕ نہ یَوٕ۔ تۄہہِ ووٚنوٕ نہ مےٚ یَوٕ لون کٔڑۍزیو؟ اَدٕ سُہ کَڑو نہ پَتہٕ، پَتہٕ کَڑو تَتے۔ تَتہِ کَتہِ نیرِ؟ کیٛازِ نیرِ نہٕ؟ آرام سان۔ کِہیٖنۍ نیرِ نہٕ، تُہۍ گَرِ جماعت چھُ زیادٕ نیران۔ نہ، نہ، کِہیٖنۍ نیرِ نہٕ۔ تۄہہِ مےٚ یَوٕ ووٚنوٕ پونٛسہٕ أنِو۔ مے وۄنۍ یِنُے، ژےٚ کیٛاہ پونٛسَن، یوٗت کیٛاہ چھُے ژےٚ پونٛسَن ہُنٛد زیادٕ؟ بہٕ چھَس نہٕ تہِ وَنان، بہٕ چھَس دَپان تُہۍ آیوٕ تیٚلہِ فضوٗل یوٚتَن۔ تَمیُک مطلب گوٚو، اَتھ پونٛسَس چھُ ویلیوٗ، مےٚ چھُنہٕ ویلیوٗوٕے۔ کَتہِ چھُو؟ پونٛسو ورٲے کٔمِس چھُ ویلیوٗ؟ اما یہِ کیٛاہ چھَس بہٕ وٕچھان؟ نہ، یہِ چھُ ظٲہِر جُنید۔ تہٕ وَتھ کیٛاہ سُہ یے؟ اما یہِ کۄس چھَس؟ نہ، کر سا حالو کِنہٕ نہٕ؟ تو کیٛاہ؟ تو یہِ دِ نظر۔ ژےٚ وَنان پانٛژھ دۄہ دِتۍ مےٚ یَوٕ 6 لَچھ۔ یہِ چھُ شاید یہِ ہسا یہِ جُنیدٕے۔ چانہِ موٗجوٗب گَرِ، اوے۔ پونٛسہٕ ژھُن۔ گَرِ پٮ۪ٹھ مَے پھُٹ۔ ہتو کیٛاہ گوٚوس؟ پھُٹ، پھُٹ، پھُٹ یہِ کھوو۔ ہتو۔ نیر، دفع گژھ۔ دفع گژھ نہٕ۔ دوٚپُن، مےٚ اَن پونٛسہٕ جلدی۔ اَن مےٚ پونٛسہٕ۔ ژٕ کیٛاہ کران یِہوٚے؟ بہٕ کٕم پونٛسہٕ اَنَے؟ یِم مےٚ 6 لَچھ دِتی۔ مےٚ دِ پونٛسہٕ۔ تیٚلہِ کیٛاہ وَنو؟ کٕم پونٛسہٕ؟ یِمَے مےٚ تھٲے۔ ہا جُنیدو۔ شور لوگوٕ نا؟ ہتو، جُنیدو۔ کھکھٕڑ۔ ہا، ہتو۔ ہتو، ژٕ کیٛاہ کران ییٚتہِ؟ ہتا، ژٕ کۄسٕے چھکھ؟ ہاے۔ آپ کون ہو؟ ہتا، کیٛاہ آپ کون ہو؟ ژٕ کیٛاہ وَنان اُردو پٲٹھۍ؟ یہِ کۄس؟ یہِ حض چھےٚ مےٚ مٔمی۔ ہتو، یہِ کۄس ہو؟ یہ چھڑی نیچے رکھو، مجھے کیوں دکھاتے ہو چھڑی؟ ہتا، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے کیٛاہ؟ آپ کو تمیز نہیں ہے؟ ہتا، دفع گژھ۔ ہتو، من چھکھ نہ۔ ہتو، ہتو، یوٗرۍ، ژٕ کوٚت ہتا؟ یہِ ہیوٚر۔ پَکھ یَپٲرۍ۔ یہِ کۄس چھے؟ ہتو، یہِ کۄسم چھے؟ یہِ کۄسم چھے؟ ہتو، ہتو، یِمَے دۄہ ٲسۍ مےٚ پَرٕ۔ ہتو، بَے دَلان نہِ ٲسٕس۔ یہِ کُس؟ یہِ چھِ سٲنۍ میڈم جی۔ کۄس میڈم؟ یۄس مےٚ سۭتۍ ڈیوٹی۔ اَدٕ أمِس کیٛاہ یور؟ ژےٚ دوٚپُتھ نا گرِ بہٕ گژھٕ باغس منٛز۔ یہِ چھو باغ، یہِ چھو باغ، تباہ۔ یہ مجھے تنگ کر رہا تھا یہاں پہ۔ ہتو، ہتو، ڈرامہ لوگ تو۔ موجی، ژےٚ کلس، ژےٚ ڈیکس لٲیِتھ کٔنۍ۔ ہتو، کٔنۍ کتہِ، یہِ ہاو چھُم دوا۔ ہتو، یہِ ہاو چھُم دوا۔ وۄتھ تھوٚد۔ یہِ کیٛاہ دٔلیٖل؟ أمۍ کھے مےٚ پونٛسہٕ۔ ہتا، ژےٚ کیٛاہ کھیٚیہِ یَتھ أمِس؟ دِ پونٛسہٕ۔ پونٛسہٕ دِ یوکُن۔ کم پونٛسہٕ؟ ہتا، یِمے کھیٚمٕتۍ چھِتھس۔ بہٕ کیٛازِ کھٮ۪مہٕ ہا پونٛسہٕ؟ بہٕ چھَسا کاکَز کیوٚم؟ ہتا، کیٛاہ کاکَز کیوٚم؟ ژٕ ہا چھَکھ بیٚیہِ۔ کیٛاہ؟ ژٕ چھَکھ وَنان ژےٚ کھیٚیتھ پونٛسہٕ۔ نہ کھیٚمٕتۍ؟ بہٕ کیٛازِ کھٮ۪مہٕ پونٛسہٕ؟ کِتھ پٲٹھۍ کھیٚیَن؟ أمۍ ییٚتہِ دوٚپُن، مےٚ چھُ گرِ ضروٗرت، اَسہِ چھُ بنٛڈار کیٛاہ تام، اَسہِ چھُ گرِ أرجنٹ کٲم۔ یہِ چھُ وَنان یہِ پننی دٔلیٖل۔ مےٚ چھِ سکریٖن شاٹ، بہٕ ہاوٕ یِمن وۄنۍ سکریٖن شاٹ۔ ہتو، یہِ دِیِو یوکُن پونٛسہٕ، تۄہہِ مےٚ نَے زانٮ۪کھ، میون ناو چھُ تۄہہِ بوٗزمُت۔ پونٛسہٕ۔ بہٕ دِمہو وٕنۍ کرٛٮ۪کھ، بہٕ کَرہو کیس وۄنۍ۔ کٔمِس کَرے کیس؟ بہٕ دَپَکھ، یِم چھِ مےٚ تنٛگ کران۔ ہَتَے کیٛاہ کیس؟ پونٛسہٕ کُن۔ بہٕ آے مےٚ مٲلِس نِش، بہٕ وَنے تٔمِس، یہِ ہا چھِ بَلاے، ژےٚ دِس بہٕ۔ ژٕ چھَکھ ٲکھِتھ وَنان۔ ہَتَے، پونٛسہٕ دِ یوکُن۔ مٔمی، تِم ٲسۍ دَپان گَرِکۍ، تِم ٲسۍ چونُے سونٛچان۔